Labban dēinan. Kas segēi stwi? Mes asmai stwi per Rāmu swentāinan, Pergrubrjan. Jā. Mes bēimai stwi en Pergrubrjas swintikamans. Sta ast Pereīns. Kawīdai ast engnessenjai, ka izpalla widātun? Mennei padīnga grēmans. Grēmas padīnga? Jā, jā, arwiskai. Ādam, ka tebbei padīnga? Mennei padīnga meddjan. Meddjan? Dīgi, dīgi padīnga. Mennei padīnga zaljai. Zaljai? Zalis, zaljai, jā. Zaljai. Ai, mazīngi padirītun stabbans. Anga jūs dirīwusis stabbans sen zentlans? Jā, jā, as ni tikri stwi endirīwusi, adder, jā, teinū prawerru. Kas sta ast, tū mēri? Sta ast zodiākai. Sta ast awwins. Awwins. Nu, sta zentli zūrgi teinū. Kērda zūrgi teinū. Adder mennei palīgu sta garrju, ikāigi garrjan. Jā. Tēt. Kas stwen dabber ast? Stas lauksna? Jā, sauli anga mēniks, stas lauksna ainuntkawīda. Be zirgs? Zirgs sen sen zmānei? Jā, iks ainunts jāt stwen sen zirgan. Jā, jā, mes bēimai widāwusis zirgans šandēinan. Jā, Pergrubris ast seīts sen zirgans. Sen zirgans. A kāigi tū mēri, kawīdan sta zodiākas zentlan? Jā, jā, arwiskai ast iz wārans kērdans. Ni, a kāigi tū mēri, kawīdan sta zentlan? Dwāi zmānei dānsauja. Nu, ka nika stawīdan, jā. Kasmu palīgu? Jā, jā, arwiskai mes... Ni, kawīdan zentlan, kāigi tū mēri, iz zodiākas? O, iz zodiākas? Nu, as tēt ni waīda. Dwinnjai? Dwinnjai. Dwinnjai. Aha, spārts prastan, nu, etgadātun. Dirēimai tālis. Nu, as... Jā, Ādams ast dwinis. O. Dwinis. Jā. Stwen ast pippelis sen saūlin perwaidinna si, ni, as ni etminni si teinū, kawīds mens sta ast. Sta ast pāuts. Debīks pāuts. Pippelis. Ai, sta ast pāuts, tū mēri? Mazzi būtwei. En sirds. Jā. Ast pāuts. Mes bēimai ēdusis pāutan, be sta ast jāu zūrgi assanin, as mēri, sillins be spallins, sta zentli, kawīda iz stwen zentlai ast... Mērga be svarstyklės, kāi... Sweris? Sweris, jā. Sweris? Nu. Atmosferis? Izmīrsuns stan wirdin ast. Sta ast, nu, mazzi būtwei spallins anga lapkrūtis, ik as tikrōmiskai paprest. Kāigi nawwas Džiburjas kintups? Kawīds kintups? As ni waīda prūsisks emmins. Ukanāwisks Džiburjas, Mizukjas. Aha, be kas sta ast japāniskan, as ni spārts waīda ezze japāniskans pawīstins. Tū waīda, kawīda sta ast dēiwi? Sta ast dēiwi. Nu, kawīda dēiwi sta ast? Žemmina? Aha, tēt, jā. Zemmis dēiwi, Zemmina. Sta ast garrin sen kwāitans. Kwaitēi aperautun? Jā, jā, arwiskai tēt. Japāniskan? Nu, as turri delli. Aumestun? Spaktautwei. Nu, aha. Arwiskai tēt. Be ast goen iz Japānijan. Aha. Be ast 10 bātai iz Tailandan. Kāigi penningāi bilītai? 10 bātai. Bātai? Bātai. 10 bātai? 10 bātai. Aha, ni bēi kirdīwuns ezze bātans dabber. Bātai ast Tailandas penningai. Aha, ni, as dabber ni bēi kirdīwuns ezze Tailandas penningans. Jā. 10 bātai ni ast tūlan. Waidinna si, ka tū aperaust stan jēnan, anga? Sūit tūlan. Aha. Per Zemminan. Tēt, jā. Dīnkun Zemmina. Dīnkun Pergrubrju. Dīnkun wisēimans en dēiwisku swētu. A stwen en kitsmu deīktu widāi kitans dēiwans? En kitsmu deīktu? Nu, stwen, kwēi wisāi ēdusis stan zuppin. Stan zuppin. Nu, stwen ast en centru aīns dēiws, be prei wangan ast aīns kits dēiws. Ni bēi widāwusi? Ni bēi widāwusi. Nu, tū bēi stwen en stesmu deīktu. Stwen? Stwen. Ni, as ni bēi widāwusi, as bēi biskin ensīgitā, eptīkusi nawwans zmānins be bilāi ezze mais sereptan, beggi tēt tenēimans bēi spārts interessanti ezze men, beggi as ni tēt mōka lietuwiskai, bet mōka prūsiskai, be iz Amerikan, be kwaitēi prasīntun men ezze stan prēibaljan. Tēt as ni enderīwusi stan dēiwan. Aha. Stwen ast Perkūns? Perkūns, kwēi ast Perkūns? Nu, stwen. Kwēi tū ni widāi? As ni widāi. Prawerru dirītun. Jā, jā, prawerru. Tēt, ēimai, dirēimai. Ēimai, dirēimai. Wisēimans deiwūtiskan. Wisēimans deiwūtiskan. Ērdi.